ป๊าดโธ่น้องอ๊ะอาย มื้อวานนี้เอฟซีทั่วฟ้าเมืองไทยเข้ามาบุกถล่มหลังเวทีกันระเนระนาด ผลพลอยได้จากกระแสคู่จิ้นแห่งปี อ๊ะอายกับอ้ายตุ้ย กราบทักทายสบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน เอฟซีทุกๆ คนเนาะ มาพบมาพ้อกับข้อยเจเบาลาว คลิปนี้ มีเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวน้องอ๊ะอาย สกุณพร และวงเสียงวิหก ท่านผู้ชมเนาะ มาพบมาพ้อกันคลิปนี้เป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารกับศิลปินตัวน้อย ทักทายสบายดีตอนเช้าๆ อากาศก็ค่อนข้างว่าดี มื้อวานนี้เจเบาลาวหมานคัก หลังจากจบคลิปแล้วเจเบาลาวก็แล่นลงท่งลงท่า ไปหาปูหาปลา อุ้ย ข้องเจเบาลาวซ่ำนี่แหละ 4 โลเต็มๆ มื้อวานนี่ ท่านผู้ชม ไปดำปลาสองคนอยู่กับน้ำงึม อุ้ย ปลาก็ว่าหลายแท้หลายว่า แต่ตัวบ่ใหญ่ ตัวซ่ำ 3 นิ้วนี่ละ ดำกัน 2 ชั่วโมงได้ปลา 4 โล ก็ถือว่าเมื่อยอยู่เด้ ท่านผู้ชมเนาะ ก็พอได้กิน ก็เลยเอาปลาอยู่ในตู้เย็นก็หลายละ เขียดก็มี ก็เลยว่าแล่ผ่ากลางเอาไว้ แผ่ออกอะนะ จากปลามันเป็นตัวนี้ แผ่ออกนี่ เอือบเกลือแล้ว มื้อนี้ก็สิตากใส่แสงแดดให้เป็นปลาแดดเดียว มันคือสิแซ่บสิคักเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ กลับคืนมาสู่หัวข้อหลักของพวกเรา ถ้าผู้ใดเห็นการเคลื่อนไหวของเสียงวิหกเมื่อคืนนี้ ก็คงจะเห็นการเคลื่อนไหวของน้องอ๊ะอาย สกุณพร เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมเนาะ เรื่องราวมันเป็นไปเป็นมาคือจังใด เจเบาลาวคิดว่ามองว่าจะแตกต่างจากคนอื่น บางคนคิดว่า โอ้ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าดนๆ มันจะมีแบบนี้ได้ แต่ว่าเจเบาลาวคิดว่านี่คือกระแสความมาแฮงของคู่จิ้นแห่งปี เนาะ มันเป็นกระแสโด่งดังมาสองสามมื้อแล้ว เรื่องอ๊ะอายกับอ้ายตุ้ยที่ขึ้นเวทีปะทะกันมื้อนั้น มันจึงก่อให้เกิดเป็นกระแสแบบนี้ออกมา ในเมื่อกระแสมันมา อ๊ะอายไปแสดงหม่องใด หม่องหั้นก็จะมีเอฟซีแฟนคลับหลั่งไหลกันเข้ามาอยากขอถ่ายรูป อยากมาเห็นหน้าค่าตาของน้องอ๊ะอาย และหนึ่งในนั้นคืองานมื้อคืนนี้ เป็นเอฟซีแฟนคลับรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องอ๊ะอาย ผู้ใดเห็นแน่ ท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ เจเบาลาวเบิ่งนี่หะ พวกเจ้าเบิ่งเอา จักมาแต่ไส อันนี้แหละคือกระแสน่ะ กระแสคู่จิ้นแห่งปีน่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย รุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องอ๊ะอายเลย มาเป็นสิบ มาเป็นซาว ป๊าดโธ่ เบิ่งแม่ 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 นับได้นี่เป็นสิบเป็นซาว ท่านผู้ชมเอ้ย รายละเอียดเดี๋ยวเจเบาลาวสิเอาคลิปนี้ลงไปให้ฟังเสียง ชัดๆ เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ ถ่ายรูปกลุ่มรวมหมู่แล้วก็ยังถ่าย ไผถ่ายมันอีกตื่ม นี่แหละ อันนี้เจเบาลาวมองว่านี่คือเรื่องราวที่ผลพลอยได้ มันเป็นผลพลอยได้มาจากกระแส ฮู้บ่ คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปนะ 7 ชั่วโมงเท่านั้น คนเบิ่งสิเข้า 7,000 แล้ว เดี๋ยวอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ฮอดหมื่น ยอดเบิ่งจะทะลุหมื่นแล้ว คนไปกดไลก์ให้เป็นพัน คำคิดคำเห็นก็อู้หลาย คนไปกดแชร์ ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้แหละ เขาเอิ้นว่าผลพลอยได้มากผลนะ ถ้าสิ่งใดนะบ่มีกระแส คนก็บ่ให้ความสนใจ แต่อันนี้เจเบาลาวคิดว่ามันมาพร้อมกับกระแสตัวนั้นแหละ คันถ้าพากันไปบล็อก พากันไปหยุด บ่ให้น้องอ๊ะอายไปเป็นคู่จิ้นกับอ้ายตุ้ย บ่ให้ไปพบไปพ้อกัน เดี๋ยวกระแสมันก็จากสิขึ้น มันก็ต่ำลง ต่ำลงมาอยู่ในระดับนี้ อย่าลืมว่าวงการหมอลำน่ะ ส่ำเฮาจะไปหาจุดมันที่มันเป็นกระแสได้ มันยากได้ บางวงนี่บ่มีกระแสน่ะ ต้องหาจุด ต้องหาคอนเทนต์ บางทีก็ต้องแต่งคอนเทนต์ให้คนอื่นมาเป็นคู่จิ้นกัน แต่งให้คนทะเลาะวิวาทกัน เพื่อหากระแสให้วงตนเองมีกระแส ในเมื่อตัวนี้มันกลายเป็นกระแสและกระแสที่ดีแล้ว ก็ควรจะส่งเสริมมัน บ่ควรจะให้มันหยุดเพียงส่ำนี้ อย่าลืมว่ากระแสนี้เป็นกระแสดี อันเรื่องอ๊ะอายกับอ้ายตุ้ยฮู้แล้วแหละ อายุส่ำนั้นเขาคงบ่มักกันแท้แหละ และเขาก็คงบ่มีเวลาที่มันจะมาแต่งดองกันแท้ดอก ฉะนั้นแล้วเพื่อสานความสัมพันธ์ให้มันเป็นกระแสอยู่ ก็จำเป็นต้องได้สานความสัมพันธ์ต่อได้ ท่านผู้ชมเนาะ รายละเอียดให้ไปเบิ่งคลิปนี้ซะ ขออนุญาตจากย่าลำดวนเด้อ ขอเอาคลิปเจ้ามาประกอบคลิปให้บรรดา FC แฟนคลับได้เบิ่งแล้วจึงมาพ้อกันในช่วงต่อไป แม่นครับ แล้วก็หลายครับ หลังจากนั้น ย่าอ๊ะอายปล่อยคลิปนี้ไป มาฟังคำคิดคำเห็น ว่า FC แฟนคลับเขามีคำคิดคำเห็นคือแนวใด เดี๋ยวเจบ่าวลาวจะพาไปอ่าน ผู้แรก คนแรก เพิ่นว่า อ๊ะอาย สกุณณพร กลายเป็นดาราไปแล้วค่ะ เป็นไอดอล ให้น้องๆ คิดฝันตาม อยากดังแบบพี่อ๊ะอายบ้าง น้องมาขอเก็บภาพพี่อ๊ะอายไปไว้ก่อน ว่าซั่น คอมเมนต์นี้ก็บ่ธรรมดา ผู้ต่อมา จะไปที่ใด ให้มีแต่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง พ้องเพื่อนรักเมตตานะ สกุณณพร FC น้อย มาหลายแท้น้ออีหล่า แฟนคลับจิ๋ว น่ารักจ้า ว่าซั่นเด้ อันนี้แม่น มีแต่คนฮักคนเมตตา เด็กน้อยผู้มีบุญวาสนา มี FC มันหยังนี่ มี FC มันหยัง บ่เข้าใจ ท่านผู้ชมบ่อ่านเนาะ มาเบิ่ง มื้อนี้เอาอีกสองสามคน โอ้ เบิดแล้วท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือคำคิดคำเห็น ความคิดเห็นของบรรดา FC แฟนคลับ พวกเจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยังจัง ไปไสมาไสก็มีคนฮักคนหอมหลายขึ้น อันนี้มันหลายบ่หลาย ที่ผ่านมาข้อยเห็นอยู่ว่าคนมาหาอ๊ะอาย แต่ว่าบ่ปรากฏว่าหลายปานนี้ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เจบ่าวลาวเห็นแล้วว่ามันหลายอีหลีอีหลอ คันกรณีว่าจับมาใส่กันไวๆ ก่อนสิปิดวงเลย คันว่าปิดวงปิดฤดูกาล มันก็สิซาลง ความดังก็เริ่มลดลงแล้ว ฤดูกาลหน้าจึงจับมาติดกัน คนก็จะลืมไปแล้ว คนจะลืมเหตุการณ์เมื่อวานมื้อก่อนนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเลยฮีบด่วนเอามาในช่วงที่กระแสมันกำลังขึ้น ฮีบเอากระแสตัวนี้มันมาประติดประต่อกัน ให้มันยาวออก ยาวออก ถ้ากรณีกระแสมันมาส่ำนี้ พวกเจ้าบ่เฮ็ดหยังมันก็สิตกลงกระแส แล้วรอท่าเปิดวง แล้วมันจะมาดึงขึ้น มันสิดึงขึ้นได้บ่ อันนี้คือกระแสที่สำคัญท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ว น้ำขึ้นแล้วฮีบตัก คือข้อยเว้าตลอด เวลามันมาฮีบดึงมันมา ฮีบดึงมันมา เดี๋ยวมันประติดประต่อกันได้แล้ว มันจะดังยาวนาน ยาวนาน ยาวชั่วกาลนานไปเลยได้ท่านผู้ชมเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอามาฝากมาต้อนกันเพียงส่ำนี้ คือเรื่องราวการเคลื่อนไหวของน้องอ๊ะอาย หลังจากที่มีกระแสคู่จิ้นกับอ้ายตุ้ย มาขึ้นเวทีปะทะกันอยู่เสียงวิหกมื้อนั้น ผลพลอยได้มื้อนี้ สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลย น้องอ๊ะอายไปแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ มีรุ่นน้องรุ่นราวคราวเดียว FC แฟนคลับมากันเป็นสิบเป็นซาวคนเต็มอยู่หลังเวที จนเฮ็ดให้กระแสฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา มีคำตำหนิติชมคำคิดคำเห็นแนวใดก็ส่งมาใต้คอมเมนต์ได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี